Kud mi ørgwed mi dhøg cøl. Wu madh wan. Wu madh wan kì ri nying wë Yëso. Wu ba pwøj yi wan, kì peno dø mi wun kì ørgwed mi dhøg cøl. Cyängni ba cyäng men-a a cïbi yan kinni o pwöny menani, bed ba pwöny mi dhøg, o cyäng wøg abij ba pwöny mi kwan. Wan wut pödhø bøle kì yij pwöny mi nying, ni mi kany-a köbbi yan, kinni yø kal kömi tyel gwed kit, kì yø mi nying. Dicyäng, wa ying-a dwäy, mene di wa, dwäyni, nying gø cwøl á ngø. Dwäyni, dwäy di wa en, nying gø ki dhø cøl. Cwøl á ngø ki dhø cøl. Dwäyni cwøl á ngø ki dhø cøl. Dwäyni. Cyäng dwäy dicyäng, ba 3. De dwäyni nying gøn ki dhø cøl, cwøl á ngø. Døøj kinni ngänyin ki dhøngø ngänyin. De ki dhøg cøl, a yel dhøg mi nying gø cwøl á ngø. Dwäyni nying gø cwøl á ør, ør, kwøb, ør, ør. Ør. Cyäng dwäy menani, dicyäng ba cyäng dwäy 3. Run 2025. Dwäy di wa, nying gøn, cwøl á ør. Kwøb. Ør. Ør. Pwöny mene nut, wa pwöny nying, pwöny köbb-a yi ngø, köbb-a yi nying. Nying. Nying møg-a pwönywa, møg-a di pwöny mi cyäng men. Wø ka yij wäny, de kama be wan wø ka yij wäny. Wi møg gwøg yan mødi. Kì kanyini. E kanyin. Mene ni nyi kømmi, kì dhø wet, cwøl ba wi tung. Cyäng nyi cyëw møl, cyäng ka tuul møl, kì ka buddi tung. Anan, wi tung ni cwøl ba ngø, wi tung cwøl ba ngø. Cyäng ka tuul kanyini. Ka e budø i tung. E cyäng. Wi tung a nyi tul i cyäng. Wi tung a nyi tul i cyäng møl. Wi tung ni cwøl á wang cyäng møl. Wang cyäng møl. Wang cyäng møl. O wi tung a nyi budø i cyäng. Wi tung a nyi budø i cyäng. Cwøl á wang cyäng bø. Kì dhø cøl. Wang cyäng møl. En en. Wang cyäng bø. Kun-a kadh en ba but. Kinni cyäng a but. Cyäng a but, cyäng a tul. Cyäng a but, cyäng a tul. Nyi kwøbb-a nø dhø cøl. Nying. Ka cyëw ji møl ka cyäng lidh yin. Kì dhø cøl. Nyi kwøbb-a di. Nyi kwøbb kinni cyäng a tul. O ka bëëni bø. E cyäng kadh-a piny ba nen. Gïti keny-a ócögge ba lidh kedi nyi kwøb ki dhø cøl kinni cyäng a but. Anan, wi tung men-a mal en. Wi tung-a mal. Ki dhø cøl, cwøl-a wang ut. Wang ut. Ayøl-a, wi tung-a nyi kääl yi ut. A nyi kääl yi ut. Cwøl-a wang ut. Wang ut. O wi tung-a piny. Wi tung-a piny. Cwøl-a wang urlwal. Wang urlwal. Wang ut, wang urlwal. Wang ut, wang ut. Ki wang urlwal. Wang ut, ki wang urlwal. Ayøl-a, bene yøø men-a nyi cwøl nying jam, nying wäthi tung ki dhøg cøl. Møg-a ba, ni mi ka bëëd kinni men ni, men ba cing cam-a. Men ba cing cam-a. O men a gwëd yan ba cing kiej-a. Anan, cing kiej, nut cwøl-a ba cing kiej, o men cwøl-a ba cing cam. Keløg gøl-a di yïn, ya kenyini, ya wïtung, yï ca kwøb ken gøl-a ya wang urlwal. Path en, path kenø. Keløg gøl-a ya keny. En a kwøb ki gøl ya wang urlwal. Keny-a bëëde pödh, nuti ki däng, ayøl pödhe, nuti bënn wa kì Sudan. Acwøl-a ba ki dhø bwöny, acwøl-a ba Junub. Nyi cwøl-a ba South. South ki dhø Ninglit, ki dhø cøl. Junub ki dhø cøl, en acwøl-a wang urlwal. O men, acwøl-a North, acwøl-a Shamal ki dhø bwöny, en acwøl-a wang wud. Sharik, acwøl-a East, en acwøl-a wang. Ayodin, ya dwa kenø ge dïdi yïn ki dhøg cøl, kwøb gen ki dhøg cøl. Akyel, men ba ngø? Wang cyäng mwøl. Wang cyäng bø. Wang cyäng mwøl. Wang cyäng bø. Wang wud. Wang urlwal. Keløg yï bï yï cedh-a yöö, a yï bï yï kääl tung, a yï ka tung, a ngø kwøb yïn? Yï ca kwøb kinni ya kääl-a wang cyäng bø, e ya ka wang cyäng mwøl. Wïtung a kääl yïn, ka bëëd yï kääl tung, wïtung ni, wïtung a kääl yïn, yï ca kwøb kinni ya kääl-a wang cyäng bø, ya ka wang cyäng mwøl. Keløg yï kääl-a tung, yï kääl tung, anan yï kääl, yï ka tung. Yï köbb-a dïngø, kinni ya kääl-a wang cyäng, ya kääl-a wang urlwal, ya ka wang cyäng mwøl. Keløg yï ying-a Makal, yï kääl-a óbwä, yï kääl-a wï Leel ka, e yï bï-a Makal. Yï kääl ka mi tungø, yï kääl tung, yï ka tung. Makal kì Leel. Makal ya wï tung Leel. Løg yï ying-a Makal, ka yïng dhø wath mi Makal, ka lidh yïn wï Leel. Wï Leel ca göggi ba wang cyäng bø. O Makal ca bëëd a wang cyäng mwøl. Ayodin. Wali tung. Keløg yï ying yï yey. O da yï ka kal, keløg kedhi yïn. Tung kedhi yïn. Dhanhø men-a köbbi yïn kì yöö a yï dwa köbbi dhanhø, yï ying yï yey. Dhanhø me bï kundi yïn. Keløg gølli ya wang wud. O anan dhanhø menani ya wang urlwal. Bï dhunha wang urlwal. Anan yöö, yöö da yöö me kedhani, o da yöö me kedhani, o da yöö me pödh. Anan, dhanhø menani ádhwödha keny, ádhwödha wang keny, wang urlwal. E bï ye kunøngø, gøl di yïn, gøl ya wang wud. Gøl ya wang wud. Anan keny-a köbbi yïn, kinni ka bëën yïn, da ákar yieth, men cubbe, menani, kinni cubbe ba ákar yieth. Keny-a óbëën yïn, da ákar yieth men oyud yïn. Ka cöggi dhunha gak bëën yïn ka yöö. Da ákar yieth, men cwøl ákar yieth, kenyani. Keny-a wiy yïn yï töngani, a yï töngani, a yï ca pödh, ka bëën yïn. Kenyani, keny-a wiy yïn o yï töng, tung o töng yïn. Meni cwøl-a ba ákar yieth keny, cwøl-a ákar yieth. Anan, dhanhø men-a ádhwøn bï ye kundi yïn, yï ya keny. Yï ya wang wud. Köbbi di ngø ki dhø cøl? Köbbi di ngø? Kinni ka bëën yïn, ka wänhi e yöö. Pödh ki yööni, da keny-a wänhi ákar yieth. Keny-a wänhi ákar yieth. Da yöö me kedh wang cyäng mwøl, wang cyäng bör, ayøl tung. O da yöö me kedh wang cyäng mwøl. Yiedhani yï ko töng, pödh en, pödh. Pödh yï ka kun wang wud. Keny-a wänhi wang wud, kì wïceng kiëji. O cuggi köbbi a wïceng kiëji, a wïceng cami. Yïn a lweny yï ca dhanhø ki köbbi anan. Dhanhø meni dhwönha kuny ngø, dhwönha wang urlwal, o keny-a di yïn ba wang wud. O keny-a óbëën en yöö ba ákyel. Yöö menani ba ákyel, me num me pödh me bär, o da meng me dø töng tung ákyel me töng, käng-a nuti wänh en kundi yïn. Käng-a nuti wänh en kundi yïn. Köbbi di, kinni keny-a wänhi ákar yieth. Menani, keny-a wänhi ákar yieth. Da yöö me kedh wang cyäng bø, o da yöö me töng wang cyäng mwøl. yï ko töng, kal yï ko töng ákyel kal gen de pödh. Pödh yï bï yï ka kun ngø, yï ka wang cyäng, wang urlwa, wang wud, yï ka wang wud. Ayud yïn. Ka dhø cøl. Kì yij kwøbbi nying. Men-a yïn di pwönywa cyäng men. Cyäng men-a döng ngädhe, wa köö kinni, da nyi cäg-a mwøl, dicäng, bör, wär. Path en, cwöd møgani gen ángwen. Mwøl, dicäng, bör, wär, gen ángwen. E cwöd møgani, gen a nyi døøg yï ki ngø, a nyi døøg yï ki lor, a nyi døøg yï ki lor, a nyi døøg yï ki lor. E cwöd. Yïn, yï da nying, yïn a Ócol. Nying mäyi, yï da nying gøn me cwølli, yï da pödhi gen me cwølli, me kömi kinni pödha mäyi. Anan, wïyi, yï da wïyi, yï da pödha mäyi gøn. Me cwølle ba pan ne gen. Møgani bënn, ge cwøl ge ba nying, ka wänhi yïn ej kal. Da othøn, ge cwøl ge ba othøn bënn, ge cwøl ge ba othøn bënn, o anan, ge lunyi ki päng. Othøn møgani, omän, ki yag cwøw. Ka lunyi bënn, ji. Ji møgani, tyëng døng. Ka köö kinni tyëng døng. Othøn, tyëng døng. Othøn, tyëng døng. Tyëng døng møgani, ba cwöd møg-a cwøl ge bënn, ni mi ka cwøl othøn bënn, ba nying. Cwølle ba tyëng døng, kinni tyëng døng. Anan tyëng døng ni, ka lunyi bënn o ge døg päng. Tyëng døng møgani, møg-a ba mëëg, dan, ge kwan ge ba di, møg-a ba wëëg. Kwan ge ba di wëëg. Anan mëëg, ka köö kinni mëëg, a gø ka di, a cwøl a ceg ka ngø, ma. Ka köö kinni wëëg, a ceg ka ngø, a ceg ka wa. Anan ni gø lungen. Tyel gwed møg-a cegen. Wëëg. Mëëg. Cwöd wun a tyëng døng, nyi pwönyi onywøl wun ki kwøb møg-a ba dyër. Anan, wun a tyëng døng, nyi nyudhi othøn bënn døj. Wun a tyëng døng, wun a tyëng døng, nyi nyudhi wun othøn bënn døj. Anan othøn møgani, ki tyëng døng, gen wudi däng yan. Kinni othøn møg-a nyudhi othøn møgani, ge ba møg ngø, ge ba yag cwøw, ge ba omän. Tyëng døng møg-a a kømmi yan, a köbbi yan ki kwøb møgani. Tyëng døng møgani, ya köbbi ka tyëng døng me ba tyëng män. A ya köbbi ka tyëng døng me ba jøggi cwøw. Ka köö kinni, wun a tyëng døng, nyi pwönyi othøn ki yuu adyër. Anan nying tyëng døng. Ka bënni kì ri kwøb nying, kì ri cwöd. Møg-a nyi cwøl Yëso kì yij wänyi kwër. Yie da cwöd me ngeny, me cwølli. A cwöd møg ngø, a cugø ki parø kì yï. A ngänyi yïn. Ka köö kinni, Yëso. Yëso ba yø. Yëso ba yø. Anan. Yø ba cwöd møg-a nyi cwølli. Ka köö kì ya ba yø. Ba cwöd møg-a nyi cwølli. Amen. Amen, wakedi. Yesu. Ba car. Ba car. Anan, cwølle ba ngø? A cwølle ba yöö, anan cwølle ba ngø? Car. Anan ka ko ken yöö, tyel gwede ce ka ngø? Ya. Yöö. Anan ka bene yi cwøb ko car. Yesu ba yöö, Yesu ba car. Kedhwa yij wäny, mene nudo ki yi. Ke yij wäny Jøn. Wäny Jøn, gwed 6, kwan 35. Cwöd møg-a cwøl Yesu. Nying møg-a nyi cwøl Yesu. Wäny Jøn 6, wun døj ni ka gwed Jøn, gwed 6. Kwan 35. Kwan 35. Møg-a ba kwøb-a kanyini. Akob gen yi Yesu kini. Ya bene opun neno. Opun neno. Opun neno. Anan, ago kedi kany. Opun neno. Ki kanyani, opuni nen. Nyingi lunyi ben ngø? Nyingi cwøli. Cwøli ba ngø? Opuni nen. Anan tyel gwed gø di ngø? Opuni nen. Alidh yin, wa kan ke nyinge di keny ni, møg-a cwøli. Nying møg-a cwøli. Ni mi ka nyi cwøl røth. Kini cwøle ba røth. Anan men ba nying møg-a cwøli, nyi cwøl anø. Yöö men nyi cwøli, nyi cwøle ba røth. Kedi, da nying kedi me døgi cwøl kene kidi kwan. Da nying kedi me døgi cwøl kene wïj piny. Alidh yin, ka cwøli kene kidi kwan, døga cwödini, døga ri kwey gøn. O ka cwøli kene wïj piny, døga e piny men-a jagen, en ba dhanhø men-a dwøng-a jag piny menani. Anan cwöd bï. Kì ring oyudo yin kì ring ngø? Gïj men-a cwøli. Anan Yesu ka cwøli kene ba yöö, ba car, ba opun neno. Meneni ba, wa kan ke nyinge di nen, nyinge adäg. Nying adäg. Ayøla. Yöö. Car. Opun neen. Opun neen. Opun neen. Cöddi gøn. Møgani ba møg-a kääl en, nying adäg anan. Møg-a cwølli. Ka cwølli kì ba yöö, keløg dhanhø da cwølli yöö dyër, en a ba yöö. Keløg dhanhø da cwølli bedi car, en a ba car. Opun, keløg dhanhø mene de käj, anan kö gï cam. Cwöd møg-a kyelli. Kedhi yij wäny mi, kedhwa yij wäny Isaiah, gwed 55, gwed 55, kwan 4. Kedhi ki yan kipe wa köbbe kwøbb-a ngø? Nying. Wa kögg nying, anan, okeri nying møgani, otyel gwed, ywa kwøbb gen, yud yi thyew, yud yin thyew. Wäny mi Isaiah, gwed 55, Kwan 4. Kwan 4. Ogwøg, ogwøg yi yan a jagø men pyäji pöödh. Ogwøg yi yan a jagø men opyäji pöödh. Anan, jak. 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 Cwöd kedi cwøl-a ngø? Jak. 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 Ja. Jak. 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 Kì kenyini, nying møg-a cwølli a jak, anan, nying møn døøg yi jak. Jak. Ka yi jak. Cwöd mø kedi, wäny mi Ibru. Kedhi, kedhwa yij wäny mi Ibru, cwöd møg-a cwølli. Wäny mi Ibru, wäny-a gwed tyëng Ibru, gwed 2, kwan 10. Cwöd møg-a cwølli. Wäny-a gwed tyëng Ibru, yi Pøøl, ba Pøøl a gwed wäny menini. Gwed 2, kwan 10. Gwed 2, kwan 10. Ayud yin? Ka gø, ka ge ko kido. Yi gen, de nyudhu gen, nyudhu ri gen ceth kinni ge ba ji ma døj. Møgani ba kipe kinni, o kwøb a pwöny yi wa kipe Jwøk nen. Jwøk nen. Nying gøn. Kedi kenyni. Nying gøn. Cwøl-a ngø? Jwøk nen. Jwøk. Jwøk nen. Jwøk nen. Tyeu. Nying gøn cwøl-a yene. Yene. Ki dhø bwøny, cwøl-a ba jang yie. Cwøl-a ba jak, ki wäny mene, ba wäny mi Isaiah, o ki ij wäny mi Ibru, ba jang yie. O nying gø ma kele, cwøl-a yene, cwøl-a Jwøk nen. Yene. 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 Wet yene. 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 Yen, ye, yene. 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 Yen, yene. Yene. Ka bëëde kinni wa ngeny. Amen. Ego ca døg en ki, ego ca døg ki med. Anan, nying gøn, møg-a cwøli, cwøl-a ngø? Yene. Ba nying, møg-a cwøli. Cwøl-a ba ngø? Ba yöö, cwøl-a ba car, cwøl-a opun nen, cwøl-a jagø. Anan, kedhwa, këëdi, kì yij nying møg-a cwøli. Wäny Jøn, gwed 10, kwan 7. Wäny wun døj ni ka gwed Jøn, gwed 10, kwan 7 da nying gø, da nying me cwøli, kì kenyini. Nying møg-a cwøli. A pa ngø, a pwönya kì kenyini. Kì kwøbbi nying, a ya kääl nying, møg-a cwøl Yëso. Kipe kenni, keny-a óbëën yï gøn. Yï óbï yï gøn, a yï ngänyi wøw, kinni en ba ngø. Keløg yï dwa yod yöö adyer. Anan yï ca kwøb kinni wuö, yïn a ba yöö, men-a ba adyer. Anan nyudh yan ki yöö, men-a dwaddi yan. A dwaddi yan, a dwaddi yïn, yöö me yij ocädhi yan. Anan, yï bï yï gø ba cwøl ba ngø, ba yöö. Ka köög kinni yï bï yï gøn e ba car. Anan yï dwa kinni o car mi gø meny. Yï dwaddi kinni o jammì møg-a ying yij mudh gø meny en. A ngø kwøb yïn, yï ca kwøb kinni, wuö, yïn a yøl car. Meny yöö mia. Meny jammì møg-a ba nen. Meny yïdhi yïdha, o ya cädha ngø. Ka bëën yï gøn e mi ba käj. Anan, en a ngänyi na ba gï cam. Men-a ying yïn. Ka bëën yï gøn e ba kenni, yï ca bï yï gøn e en ba jag. Yï ca ngø, yï cwølø ngø, jagø mi gøn. Jag ruma, jag beda, jag nena, jag linga, jag cinga, jag kiela, jag yan. Anan yï bi yï gøn, a yï kwaja ngø, yï kwaja jagø mi gøn. En a wiy yïn kì ri kwøbbi nying møg-a pwöny-a kì kenyni kì kwøbbi nying. En a wiy yïn, o yï yod gïj men-a wøngø yi nying. Kipe nying møgø ni, møg-a cwølli. Ba nying, medde gïj mø wøngen. Medde gïj mø wøngen. Kì bang meni per gø teg kinni o yod yïn kì yi wäny yi nying møg-a nyi cwøl Yëso. Ge ko tyëgge ki nywag di cyäng, de ba budi gen. En o møg-a o lwäng yan ki nywag gen o lïngi yïn ki yij pwöny men. De dø cigø keløg da ma par yïn gwed. O rang yan ki kenyni. Wa kedhi yi wäny Jøn, gwed 10, kwan 7. Kwan 7. Köbbi adi kenyni yi gwed Jøn 10 kwan 7? Köbbi adi? Okö kì kenyni, kì ywa gwedi, kì ywa løg møgø ni kì wäny. En a ba dhø kyel dyëg. En a ba dhø kyel dyëg. Anan, kì ywa gwedi kenyni, nying møg-a nyi cwølli. Yi kenyni, ba ngø? Dhø kyel dyëg. Gwed dhø kyel. Dhø kyel dyëg. Kenyni. Yï ba mäth, nyimïe Suzan. Wa pwöny mi dicyäng ba nying. Pwöny mi dicyäng köbbi ri nying. O nying møg-a kääl yan kì wäny, ba nying møg-a nyi cwøl Yëso. Døj keløg da møg-a ngänyi møg-a cuggi ki gwedø yï, gwed gen. Anan, ya gwed akyel, aryew, adäg, angwen, abij, abikyel. Dhø kyel dyëg. Anan nying gø cwøl-a ba ngø? Dhø kyel dyëg. Dhø kyel dyëg. Agöggi di ngø? Nying møg-a cwølli kì kenyni. Odøø ngø? Gwøg mi gø meneni. Wa kedhi yij wäny mi Isaya gwed 9 kwan 6. Isaya. Wäny mi Isaya, kedhi wäny mi Isaya gwed 9 kwan 6. Da nying gø kenyni, nying møg-a cwølli. Nying møg-a cwølli. Kì yij wäny mi Isaya gwed 9 kwan 6. Wa onyodi ki dhanhø, wa onengø ki wäd, wa ogögg a jang'e, ogögg a jang'e. Ocwøl a ngan-a wïje pel. Jal cïjø. Jwøng tek. Wïy a gïdï ather. Kì kenyini, da nying me ngeny, da nying me ngeny, kì yij wäny mi Isaiah, wïy gïdï ather. Wïy, wïy, wïy. Anan, men in ba ákyel kel nying møg-a ngø? Nying møg-a cwøl wë Yëso, wïy gïdï ather. Wïy. Gwed wïy. Wïy gïdï ather. Wïy. Wïy gïdï, gïdï, gïdï ather. Wïy, wïy a gïdï, a gïdï, a gïdï ather. A wïy gïdï, wïy gïdï ather. A, ather. Wïy gïdï ather. Anan men ba ngø? Ba nying møg-a nyi cwøl men ngø? A nyi cwøl Yëso. Wïy a gïdï ather. Abuna be di yien. Anan, cwöd møg-a cwølli, nying møg-a cwølli, ba wïy gïdï ather. Ba yöö men-a cwølli. Ka bëën yï gøn. Yï bede bed yï ngäny wøw kinni, yï bï yï gøn, kì bøl kenyini, bøl keny-a bëën yïn yï gøn. Yï bï yï gøn, e ba men. Ka bëën yï be kwøb ki gøn. Yï bï yï gøn, kì nëni, yï bï yï gøn. En kì yï ba cwølli na men ngø, kì bøl keny-a bëën yï gøn. Gïnani ko cwöb, keløg nying møgani bëën, ge óbëëd, e ge köjin. Ayod yïn. Gïjø menani ko cwöb. Keløg nying gø bëën, nying gø bëën. Da nying me ngeny de ya kääl-a but gen kì kenyini. Nying møg-a cwølli. Yï nyi bï yï gøn. Kì nëni, kì cwödi, cwølli nyi ba men ngø, kì bøl keny-a bëën yï gøn. Kipe ngänyi møgani, ngänyi cwöd møgani, en thyew omedø ngädhø mi. Anan, wëy, ya døga kal kömi tyel gwed møg-a cägi nying. Tyel gwed møg-a cägi nying. Ka köög kinni nying gøn cwøl-a yöö, a cäg ka ngø, ya. Ya. Menani, cwøl-a ya. Ya. Kwøb. Ya. Ka köög kinni ba car. Anan, a cäg ka ngø, ca. Tyel gwed men-a cäg ki ngø, ca. Car. Opun nëni. Opun nëni. O, o. Anan, men ba, a cäg ka ca, opun nen. O, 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 opun nen. Ka bëën yï ngø, jaag. Jaag. Ja. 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 Men cwøl-a ja. Men-a tïn yene. Ma nyinge nyi cwølli. Anan, ya men-a øm bëën kì yadin. Dhø kyeel, dhø kyeel dyëk. Dhø kyeel dyëk. Anan da ngø, da dhø. Dhø kyeel dyëk. Wi, wa. Wi. Ba wi. Ka köög kinni wi wan. Wi wan. Wi. Yëso ba wi. E kany ni ba wi wëg. Wi wëg, ba wi wëg. Yëso, cwöd møg-a cwølle tyeu, nyi cwølle ba wi. Anan, møgani, bene gen-a yï gø cög wa dicyäng, ne, tyel gwed møg-a men-a nyän, kì ri pwönyi mi cyäng men. Akedhi kömi møg-a áumø ki döng ngädhe, ba ja. Ba ja. Kipe wa men-a áum pwöny. Nying mø cägi wa, wa cägi wa pwönyi kì ri gen. De men-a nyän dicyäng. Ba ja ki o, opun. Okädh, owan, ka bëën yï ca kwøb. Men-a ni, ka bëën, kì ri jammì møg-a ke be cwöb, ma, keløg-a yï dwa kwøb kinni, ya okob, ya okob. Ya okob. Okob. Anan lith. Ya kob. Kwøb møgani, ge rum ya kwøb. Ya okob. Ni mi ka kwøb yani. Ya kob. Ba men-a møg-a kwøb ya, ya ca kwøb kinni ya kob. O, men. Men. O men ni, en a ba ryew tyel gwed men-a nyän dicyäng, opun. Opun. O men ni, kì ri kwøb møg-a kedhi be cwöb. Kinni obi. Owan. Okädh. Obut. Oyäng. Ongeth. Pyëw gøn omin. Anan alidin. O men ni. O. Owan. Otyam. Otwøg. Onyudh. O, anan kì gïjø men-a kïdhi be gwøg. Anan, agöggi dïngø. Gïjø men-a ni, men, tyel gwed men-a ni. Tyel gwed men-a ni, ka bëën yï rangø kì yij wäny. Nya dhanhø óbï yø. Alidhin, kì ka köög kì wör óbï. Nya dhanhø óbï. Nya dhanhø óbï yø, e kälø mal yij pøølø. Alidhin, o. Ayudin? Møgani, gwed gi piny, o wa odwög, ya odwög yij pwöny mi nying kì cyäng gwøg ángwen, cyäng gwøg ádäg men-a óbï. Kì ri pwöny mi nying, o tyel gwed møg dhø cøl, kwan gen ba 32, o ge yïddi kì yöö me tyëgwa gen kì cyängani. Møg-a döng cän, ge ótyëg yan kì cyäng gwøg ádäg. Yø døg käl kömi ge bënn, kì yöö mi nying. Tyel gwed møg dhø cøl bënn. Yø døg käl kömi ge bënn ga 32, ki yöö mi nying. Obëëde ba cyëg pwönyø mi men-a köbbø kere nying, wa kedhwa yi men-a ákyel. Kì cyäng gwøg ábïj, ayølø bang dhuk. Wø yïdda yi kwøbbø kwan. Pwöny me bang dhuk ba mi kwan. Wiy yï ógyëdhi jwøk, wiy dhøg cøl ókømi yïn. O ji møg-a ákyel, ka rang wänyø yïn, gø yïddi ki medi pyëw, kì yöö men-a rang yïn, o gø dïdø ki gïï piny me nyän, kì yïí ka rang yïn ki wänyø kwërø. De cïj mi a ba kinni, nyi ka bënn yïn yi pwönyi kenyani, nyi gwëd tyeu. Kipe ka gwëd yïn, yï dømmi ngan dhanhø men-a ákyel men-a nënni, a ba lwänge gwëd, anan gïnani, keløg ni ólwänge ki lidhi keny-a døøj. Anan ka gwëdi, ci a lwäng yïn ki rang. O keløg da gïï piny me ba ying ki gøn. Kì yöö mi gwëd mi, ókønyi yïn, kinni o, ótyëny yïn. O dhanhø men-a ákyel tyeu, óyïddi ki yöö kinni, tyel gwëd, ka gwëd nyi gwëd dïngø. Ni ka köbbi ya tïni kinni, othønhø. Tyëng-a døngø. Wun a tyëng-a døngø, nyi pwöny wun nywøl wun gïg-a ba dyër. Wun a tyëng-a døngø, nyi pwöny wun othønhø ki yuu adyër. Löb wun othønhø, wun a tyëng-a døngø, löb wun othønhø. Jammì møg-a dwaddi wun o ge gwøg yi othønhø møgani. Wun a tyëng-a døngø, nyi rumø wun ki bërø, gïn-a dwaddi wun o gwøg yi nywøl wun. Gyëdh jwøk óbëëdø ki wun, ba med pyëw kì yï wøn kinni yï nyi pege piny, o yï nyi lïngø ki pwönyø mi dhøg, ba gïj me myër car. Yï ba pwøj, nyimi wøn Suzan, yï ba pwøj, wiy med rø mi jwøk ki døjø mi gøn onenø kì ri ceth, wiy óbëëd yï ba gyëdh kì nyidi yïn. Peri teg, yï ómar yï wøn, peri teg yï wøn, o wø bï ba dømi yïn kì wïtung mi dhøg. De wø yïd dhugø, ayøli cyäng gwøg ángwen, cyäng gwøg ángwen, wø yïddi kì kwan cyäng 7 kì böör, kì yï wø kì kenyani, ayøli nywäg mi cyäng jwøk ádwöög wøn. Cyäng gwøg ángwen, kipe da jammì me gøgg wøn kì yethi cyäng møg-a ba cyäng jwøk kì møg-a ying bøle anan. De wø yïddi kì wïta wïye, kì dhugø, kì cyäng gwøg ángwen, kì böör.